لیکھُن مثنوی ہُنٛد گۄڈٕنیُک شعر، توجہ سان۔ دوٚپُن، بشنو از نے چوں حکایت می کند، وز جدائی چوں شکایت می کند۔ انسانہ، ژےٚ منٛز چھُنہٕ جسمٕے یوت کینٛہہ، ٹاٹھیا، ژےٚ منٛز چھُنہٕ شہوتٕے یوت کینٛہہ، ٹاٹھیا، ژےٚ منٛز چھُنہٕ فزیکل ہارٹٕے یوت کینٛہہ، ٹاٹھیا، ژےٚ منٛز چھُنہٕ یِم غفلتٕکۍ چربہٕ پھٔلۍ یوت کینٛہہ، ٹاٹھیا، ژےٚ منٛز چھِنہٕ زٕ کھۄر تہٕ زٕے زنٛگٕے یٲژٕ کینٛہہ۔ اَدٕ کیٛاہ، ژےٚ منٛز تہِ چھِ اکھ چیٖزا یتھ مےٚ نَے کوٚرُے ناو، تتھ ہا چھُ ونان روح، نہ چھُ سُہ کھٮ۪وان تہٕ نہ چھُ چٮ۪وان، نہ چھُ شۄنٛگان۔ اَدٕ کیٛاہ، سُہ روح اوس عالمِ لاہوتس منٛز، یِتھ پٲٹھۍ نَے اوس کُلِس سۭتۍ رٔلِتھ، تِتھے پٲٹھۍ اوس سُہ روح خۄدایس سۭتۍ رٔلِتھ۔ یِتھ پٲٹھۍ نَے دِوان آواز، مےٚ رلاو کُلِس سۭتۍ، تِتھے پٲٹھۍ چھُ یہِ روح دِوان آواز۔ جا کے کسی غیر مسلم سے پوچھنا، کٲنٛسہِ غٲر مسلمس ؤنۍزیو نوگامٕکیو، دٔپۍزیوس، "ہے بٹہٕ بایا، ژٕ ہسا چھُکھ، you are my brother in humanity، ژٕ چھُکھ مےٚ انسٲنیتس منٛز بوے، بہٕ ہسا کرے سوال اکھ، مےٚ دِ تہٕ جواب، ژےٚ ییٚمہِ ساتہٕ رۄپیہِ تہِ آسنے، مال و دولت آسی، عیش و آرام آسی، تتھ عیش و آرامس منٛز چھے ژےٚ بے قرٲری گژھان زانٛہہ؟" سُہ ونی جواب، اوا۔ دٔپِس، ژےٚ چھُیا سمجھ یِوان یہِ بے قرٲری کمہِ سۭتۍ گٔے؟ سُہ دپی، نہ۔ ظٲہرس منٛز چھُ سورُے درست آسان۔ دپان چھُس، باغس منٛز گژھٕ سکوٗن یی، تتہِ تہِ چھُم نہٕ یِوان کینٛہہ۔ خاندارِ نِش بیٚہمٕ، اتی سکوٗن، اتہِ تہِ نہٕ یِوان کینٛہہ۔ أمِس بٹہٕ بٲیِس ؤنۍزِ واپس، دٔپۍزٮ۪س، اتھ ووٚن میٲنۍ مولانا روٗمن، یہِ بے قرٲری چھنہٕ جسمس کینٛہہ، یہِ چھُ روحُک بلبل دپان، انسانو تاو نسا لوگتس مےٚ نِتو واپس۔ سبحان اللہ۔ یہِ روح چھُ دیوبندس منٛز تہِ، یہِ روح چھُ بریلویس منٛز تہِ، یہِ روح چھُ اہلِ حدیثس منٛز تہِ، یہِ روح چھُ جمٲعتس منٛز تہِ۔ اویس قادری چھُ کہوٹ دِنہِ درٛامُت۔ مےٚ ؤنۍتو، کٔمۍ سُنٛد روح ووت پننِس پِنجرس منٛز واپس؟ بہٕ پکہٕ تٔمِس پتہٕ پتہٕ۔ نتہٕ کٔرِن سرخم۔ أسۍ تہِ ترٛاوو کُنہِ مٲدانس منٛز کتھ۔ تُہۍ چھِوا ییٚتہِ کِنہٕ نہ؟